Ynne ka sngi wa khatduh yong ka dorbar mang tyngka ka JHADC, u MDC na Saphai Sahsniang u Rikut Pareng da kylli u lada e NOC ya ki seng hawa pynman ki ya ki mela wa ki trade fair naduh ka 1 tarik u April 2024 haduh ka 1 tarik u March 2025. U Saibor Chadap kam u EM wa pait ya ka chnat market hawa jubab ya ini da ong u wa da jooh e, wei da ka council leh da yoh ko kamwa 1,68,000 ha ini i por hawa e ya kini ki NOC. Hawa kylli kamwan i rukom kheiñ poisa, da jubab wa da chim 2000 chi sngi. Chooh chooh, u Rikut da kylli u kamwan leh ka council hawa pyntam sngi i pynman ya kani ka yaw. Da jubab wa da jooh pyntip ki, wei da su wat kamwa da phah su ya ki ha ka chi sngi. Doctor Samantha, jingïathoh ka supplementary question yong i yong Honorable Rikut, ka jingïathoh yong i ka 1,68,000. Ai, snem ko ya. Khublei chibun ya u Honorable Rikut, ya ka tu spot. Kawa, ha ka tu, da charge ya ka fees na ka bynta kini ki mela na ka trade fair. Ha ka tu, ha ka chi klai mo, da ki stall mo, da ki sngi mo. Da ki sngi, kawa 2000 ka chi sngi, chi naduh ka mela haduh ka trade fair. Please put the supplementary question. Kwah tip lada em ka action lane ka jingpynchitom ya ki mela lane ki trade fair kiwa bun sien jooh, kiwa toh wa nalor ka por wa da e ki, bun sien chiang kiwa toh wa extend ki, lada u tu ki. Kwah tip na lane ka council, e ka action ko him ki pyrchah ki. Lada pynjrong ki, tam. Ma, ka semasa ka jingïathoh ka, ma, ka dok ni ka sngi, ki sngi ma da pan ka tæ, da ka kut ka ti. Lada em kiwa pyntam sngi ki de, ka tu pan ki, to. Ka bat lai ka ni ka dor, ka ma tu ki, 2000 ka sngi. Please put ye, in charge. Question to ask, question. Will the executive committee be pleased to say how many cement companies are operational currently in Jaintia Hills? Answer to seven numbers of cement companies operation currently. Mem jooh ha ya ka jubab, na ka daw, ha kani ka por sa u kylli ya ka supplementary question, ha ka state ya kani ka jingkylli, ya ka primary bar ko re sita, re nam u yoh chia chu ha ka supplementary questions, ba ko u yoh chu ni ki kunchia. Ki de